Aye bobo, aye bobo, shunne ta shena, shunne ta indena, shunne ta kabina, shuchi mi gawena, gado bi gubba udana, ta ka cha veri tedena, gano bi aduno chena. Tamawe vechadna, shimbeta tomina, shiyati indena. Oogichaa gallato. Oogit noona shoochet Kafi Televizhiine kooce daabbechi noot, eboomi nooch qaaroona, eboomi mullooch qaaton bechim qaaroona la noo qannee'on kottetoonone. Hanaachi Kafi Televizhiine bariit iibee noo qannee'ona la wonditoo daabbit noo mano shoochet duubbecho artist Fiqaadu Gaaddiisi aanaach noona tookki yagoo geddemmoone. La Fiqaadu waane meeti shalligeena'on ittoshina tookki qoodebe yagoo geddemmoonone. Programon qanna giddiyoona Fitsum Tashom, kaameeroona wotta Abezash Beqqelna Firew Maam, studiyooch beet baree qoppechina'ona tookki, noona tookki yagoo geddemmoonone. Fiqaad, noo ceegoon oogiyaa noo studiyooch beddaa ne woona Kafi Televizhiine kooce shigoona oogichaa gallataho. Illa itaana Fiqaadin meetina'o ne duuboona ariiheete, ne shuunoona ariiheete, tunebaani diqqoona ariyaanina'o beemmo hakkim qoodooche ka. Fiqaadu Gaaddiis koonine, amooch shiije, amo doye, and amo beetemmon ariichiibone ka. Taan oogi'eeni Kafi Televizhiina doochito reegooch oogichaa gallatamena. Ta shiijeto Kafi guudo bi Xubbiyooch, Yeedi Xuggooch, Yeedi shi'a koochimane, Amasha Macheetich taa imman. Amasha Macha xuggee bi eeyoona, bi eejoona, bi meemo taan dicha aana, bi qocoon, bi beemoon taach wojja aana, ta Kafi qocoon keriye. Kafi guudee, ta beeyemmooch, ta dicha ata okcha Deejab gata hiniich, ta Kafi qocoon kera ata beeto hiniiche. And Kafi qocee baandooche ne shuuna beeto. Halla lamayeeche meeti kayina'o noo kaache, mina'o beetete. Halla meenoona duubooch giihe Fiqaadi immoche kotooneka. Galleto, ella duubo bitti mullooche, maacooche, damooche alleetoon gata getoomo getan. Duubo ne shurkee ne bi duubbi beeto, ne tiiji ne bi duubbi cikka. Duube geta waye xooba waye fucoona xooba duubbiyaanone. Duubon ta kotto to ciirooche, amoochene shakkee quyooche. Miinji quyooche, arooche kecha oogaa aana doyee kexooche. Doyee kexooche wotta oogaa amo giyoote. Noo Xubbiyooch nati natoona le baazaaro beete. Baazaar ebi aaf noo Xubbiyooch Ishati ushisheeno, Shaddi ushisheeno, Woshari ushisheeno, boono duubbi bee ciinna beetana geto. Boono duubbi beega taw ata oogee cata duubbimmo, immi dakoona, immi shalligoona bee dicha aana, taw amo giyoote boono kerooch giye getoon. Ya Amasha xuggo beecha aana, Amasha xuggo ta oogee qocee xaa'oone. Duuboon ta damma toolle ta aachema oone, ta eyeena'o aane. Ta eyeena'o ximboo yexxiyeete. Ta eyeena'o kamboo yexxiyeete. Ta eyeena'o shoddeheete. Boonoshich aalli moomoona la boono shuwaane minaariyoon daama aana. Ximboono ta doyito boono shuwaane. Duuboon ta doyito boono shuwaane tunemmona. Mini baazaaro hallemmona, tawo emi gommu quyeehe getoon, tawo emi gommu quyeehe duubba ta arooba taan tookki duubbe ta nuucheeno beetete. Arooba Maari Wolde Maaram getteebeeto, Alamu Aange getteebeeto, Qanito Hayil getteebeeto, andoona Adaar Hayil getteebeeto, woddee ta nuucheeno beete, Taarik Taaddes getteebeeto beete. Woddeeno taan tookki shuunet no beete. Boono daggoocheno ta kaacha awaana. Hiniich ta beddo. Ebira taan sheet yeedet ya aana taan dichit Amasha Macheet ya aanen. Ebira shaween galleto yaach taan deene taan yoone mi. Alland negette tomon, ketama ta wayet mooyo amoone. Fiqaadi Amasha Macheeti bi xi gabiyoocheechi bi wottegaata, illa gommo bulla Fiqaadi kechite geto ashoo kaate kexo giyaanone. Duuboon yaaddoon amoon kindi beeshee bi gii beeto im yibbaato waayettan iberooneena kaaroon taak kaacha. Shibaroon ele bitti duubbiye maccoo bulli taacha xiiboon bulli taacha meenon bitti beeti macceeno wodda shiisheeno. Wodda shiishoo boonoti noo mana ne barooni immo mooya. Ikke indee bushoomo ikke yaro mane. Ebitti noommana duuboon matti oogoy xoobo kecha ata kottoommona getane. Wojjoon boono immimmooch gomma dogimmana xaqqoo juchiina. Xaqqoo juchi woy dugoon juchiina taatoomo biro duubbiye. Ebi boono wojjiti wojjo, ebi boono kuphiti kuphiyo taanaa moobbechiye. Ebi daqqoo taa bechi mooch, ebi duubbi shoodooch taa bechiina, ebi deebi taa bechito maccee shuunoone, maccee shoodoone. Duubura la gabiyooche wonne wotta beddaana, xumo bedda, laqqaxo bedda duubbe beeni bi hammi bedda. Gaaro beete, dafo beete. Gaaro ila ta aalli gaaro ta nuucheeno shaagaanno. Ta aalli gaaro beet gaar gaar gaaro gaar yaache. Wotte bi comoone wotta noo qocoomana, nooch noo horasho beete. Noo koro beete. Noo shasho beete. Ebin geddan taawo beete. Ebi geta ebi min taarashon yibbaata gachamana Fiqaadu waa gommo getana. Ila taa taan yibbaato okchi iizaan dambaano mane gin ta macoo ariye. Ta yibbaato ta macoon ta keeti yibbaata ga kaache kotoomo noke. Fiqaad, ne and baree duubbechina'o waane ne bariit mooyina'o beetete. Shaayooch ne duubbi mooch aafeena'o, ne duubbiye shalligeena'on noo ciinnemmona, halla barii beet, baree duubbech boonon barii beet mooyina'o beetete. Shaahiyoocho, hala ne duubbina'on ciinoocho hakkehe gaata, Boongee Boongino tiijjo hakkehe, Goyoonon yeshiita ne duubbet mooyina'on tiijjo hakkeyon. Halla aana mittino noo kemoon bedda ne qanna ne duubbet mooyino noo waayetin noo beetoone. Akkane duubishin beena'on moochi ka shalligoo taachi ne. Ikki ka moocha duubani qanni mana, woye ka keemo bi kooreemmona, ikka kooree anoo ne getaan. Amani keemo gato shichoone. Woye and bin andoo siilo woye footo anoo abeto. Aroona getane. Shaayoochana, Kafin kechee geppoochi kotaa, woye qaxaa'o kotaa ne ciinnimmona. Beeti yongee hiinoo woye ayer hiinoo amo mane. Aroocha kechi beeti malleenoo ameena'one. Shahoocha kechi beeti amoone. Tokkoo ne ciinnimmo amo beete. Deshi ne ciinnimmo amo beete. Damba ne ciinnimmo amo beete. Immon ciinna ne kooroo kooree beeto. Wotta kiinoo amo mane, kiinoo wonna Kaf amo mane. Kafachoo amo shuune. Kafi shawooch amo aalle. Immo too nammona and giraaroon ta shuunnimmona kiinooche tiijjan ta koorito gedon. Kiinooche tiijja ta koorimmona, wotta asho, ashi gaacoo duphiyaanoone, aro tookkiina taan deggoo geddito, tookkiina taachito, Worqu Wolde Mikaa'el getto, xallee asho. No hangi iwaa duubee, enerechiban, woga, woga, xallee asho, woga, qocoona rihe, kiinoona rihe, kiinooche tiijjeena buru bi beeto. Shaayoocha, woga shumaare ba shattarano Worqu Alemichoo mane, katana muchaton. Shattara sun Worqu Alemi bi koorimmona, woye bi rubbe mana kiinooche tiijjin bi koori beet. Kiinooche bi tiijji bi koorito wotta andoo, ebo wotta andoo, duwane dam andoo ara Worqu Wolde Mikaa'el beete. Wotta taach beet ta shalligoo, ebo shuwane, kiinooche tiijjan kooroo ta shuunna, kiinooche tiijjan duuboo ta shuunna beet. Andoo ebo mikka echo mokke, ebo mikka mokke, ta eche gaa ta amo wochemmo taane, ebina ikka shuunoo qanno qaabi he getaan. Ebini aroon ta shuunnito, kiinooche tiijjane. Iche ikka duuboo nooch ne elimmo gaata. Baree shalligeena'on, noo tiijjo iichi. Halla ne duubi beet duubeena'on, meetina'on beeteete. Aroona kade ximbona ikkoo noo ne waayimmo gaatooch. Lamma and mini ne gettammo mini giraaroona getane. Giraaroona shuma ta beddito, wonnane wone. Illa noo Kafachinoo okko yabe, wodde mo, wodde yoocha badde, qanna badde, waat etton wochi beena. Ana hammitino boono beetana gubbi wodde tifo, wodde shuuto asho biina shaacoo kondoone. Shuuto waayee wodde geena'o wodde, noo giyooch beeti barbara woraafe daqqoon baddi beeti. Shiishe. Noon deggiyee bara shiisheena'o. Ni woye gaaxoona, woye gijjoona, shaddeyeena, mini wodde gaayeena'o, wodde bokkeena'o, gijjo shalligiyeete. Shalligimmona min arooche. Andoo min tippo waayeetino, min gaaxoona shaddeyoo beet ikkikkeno noochina'o, min ginoon koyachone, immi wodde mo ibaato aalle. Aallemmona taateenoo tiiyina, min mooyoon illa. Wonna illa shaato aabichi amaye hanaacha. Min mooyi beet mooyi beet. Azmari binaare. Geto, moocha bu duwan beet. Moocha bu beeti mooyi beeti qihoon. Shoddoona, daachi be sha, kaachi be, gettiya. Min qihoon woye taateenoon, min asheenoon ceggi bu deebiyoona. Deebimmona, alleeboo mani, okke beet noo geena'ona. Ebi mooyo oono waaya beezane, qanna beeto, yoocha beeto, gijjo shalligi beete. Aallekko noo qitoo ena, cikkire, kisho imire, noo goon, noo gittinoon kembona, noo shawun kembona, aabichi bona. Eecho giddi. Eecho giddi iyo mana, kote ebe te kote ina. Adiyo, adiyo. Koni bushone gonde moyo bekemo. Koni bushone godoke ya edemo. Koni bushone bruto shui. Ijoo godemmo, kuni bushoone buddinoodi kitoo kitemmo. Kitoo ikkooni kitoo shaashoone. Kitoo ikkooni kitoo shaashoone. Magaa gudimmi shukko, maacoona yechimmi shusho. Hottimmi kechimmi qawo, hogen kochimmi eefo. Woho, woho. Bakkinni gobooni washi kokashe rigino noni ho wajjito eketochi vede. Baroni immoni gera sheri majo noni ho wajjito korochi vede koye gidi wonani kote gitane. Tii hamme, tii ina koyoo kotte yaa gaaton. Koyoo kotte ina boyi baadoon min beetanon min bi giraar giraaroona tiiyeete, koyoon kottiyeete. Beshi ina boono shogun yaabo yeete. Muno wayan giraaroon tarugo. Ilabi Kafachoochi ana mittinon bekkim giraaro neene giraarito. Ebi keemo, ebi giraaro neene, ne hajjoona neen weyina ne qelloochee ne kichitoone, halla asho koori immitoone. Waan danbee giraaree wottoon taa wan deggito Worquu, ebkiinoon taach gettito Worquu Woldemikaa'el. Getti bi manaachu min bi getti mooyina. Ti meeshaalligoon gettiye ne keemu waan ta shaddi. Keemoon shadda ana keerooch kicha ana duubo kotta. Ebina duubo halla hegata. Oogicha gallato Amerikim shuunoone, ne shuuneto barolla ne shiijje kitaamitoocho arooch beet ogoga asheena'on wondo shaayoocho ceegoon herecha asheena'o beetoone. Shaayooch doono Alami boono duuboona ne tiijjit shalligeena'ono ne duubochano ciinnetina beeteete. Are kitaamitooch beet wotta gaannoon, eeyoon, ejjoon hallaroo beet gijjoon amoon ne keemoona ne keeroona ne kichit mooyo beete, ekaare moon tiijjiboon. Aroocha illa wonde gettetaane taayeno aane duuboon xereebato ikka ittaane getoone. Hin xinbeen taachi miiza taan dech qaabbo taayono getoone. Boohe aaf ambicho ga qeexxete. Boohe aaf ambicho ga besheete, beshecheena taach ta wojoone. Ta qocoon, ta kiinoon gaawechii ne kichemooch gaawechii ne shoddumo neen ta gibeno ti qoodooch, neen ta shunno ti qoodooch, ta bujootin yaa ana neech immataane. Muuziyemo kotii mo kotii ne qado kotii beenta boomo ta gazan boka shoomaare boka shaatane. No bixi shoowooch taayi aaf ila boonoshi boonoshi joogoone boona. Alamu Hayilina, Anga Hayilina taayeno boonoshi alli gaaro gaari yacce. Wonna noone andi woye gooree duubona no woye yaccumo woye shiccumo getana no giitaaroo yechaano kiiboordoo yechaano no maabeeto. Boonoshi boono gooro bakam booshina wone asher biroo qoccana wone boono duubocha memmo. Duubocha memmona duuboon ama iduubiyeete, ama ishodde getana. Koteere min duuboon qoppeemmo kella gotayi. Woye uyo gondeto gaata, woye gaayo gafoo gondeto gaata, woye beeti iibe iibe hinnoo gondeto gaata bekka arooch, bekka kotti, bekka arooch koori, bekka aroo kooritoocho minno andi no kooriyon boonooch boono gelloona ichiina. Duuboon naago gaata naagoona, naado gaata naadoona duuba kemmacheena'ono getana. Boono mana naagoon woye tunit yuuboon kichii boono noonooch boono kottit na gaata bekka, boono gaabo hata iwaagoyenna emaaro ollemmi no beeteet. Gattoono meeza gatto yechena ne aroochi teyemma. Ewo ba duubo no Kafina ebich duubooch no Kafacho woddoo moon imme gaata. Immamoon eba sheeno gaarooch kechi ina taayeno bedine, ando geeniye wotta booyi guuchena geette benam bedine goorono beddimmo qabo aneno echemmo woddemmo no. Ebi bixi shoowooch wosher shoowooch gaaro gaaree gaata min duubbachino min kemmachino qaawa waare gaaro gaaremmoona kexo waalto gette beto beete. Maa neexoon damba xiito hotaachomo getana ikkiroona guttiroona shuunatana ne waalto aalleyam. Gaarachooch goddommo maaxo bi hakkammo, hakkammona gaara meeno weena aro getar maa'o bashena and noocho maaxa ruuppe, aro ruuppe achoona and mi baata hona. Bi gaano bi kewooch Kafacho ashaafo meeno yechii buwo amoona, shaa'oona baato shakke yoona. Xaaqoona woye awjedoona kaappe kaappimmoona waare min maayeemmo beegi min xaaqoon kuxxire galli beegire, qoppare ciini baqqa gaannachoono miixare shemi meeno kuxximmo. Meeno gondeto ta naqaaqache bekka duubooch kotteemo. Ebina aroqe tookkoos beeta tookkoos beetana mini kexo waalto ciire kechaafo shekere bat kindi beetana gaaro gaannacho getana. Bixi shoowooch gaaro gaaremmo an jibbaatana and beetona kashoona beeto. Ebis no duubo boono kechimmoona. Boga ma kayoon kottimmona gafoo beet gennu gul kechi waan beeto. Ebi wotta kan bu'aaroo beeto beete, osar gette gafe beetan, ammas gette yaaba gafe beetan kan booshi kechone. Baari bi oogichi qaaddi beeto boono maanji. Boono maanji geto min kan bee woyin boono shodda duubo kottimmona boono maa ina kaata duubo boono moomo cuwaata isa getana. Boono maanji kan ibara kan beenaan boonoshi boono beete. Immono wottan wonde ta ceegatana'o, andi gubbi baazaarooch kinatooch taan tookkii duubbit ta nuucheena'o, Alamu Angi gette beetina'o, Adaara Il gette beetina'o, Qannita Il gette beetina'o, ta goobeena'o, ta nuucheena'o, Maarii Wolde Maariyaam, Fiqaadu Mangashi, Taarigi Taaddese woddeena'o beeteete. Ebo taan tookkii kinato duubbitina'o. Bixxe gechi baazaaroon duubbitina'o, gaaro ba taan tookkii taan duubii duubbit ta nuucheena'o, ta bee qaabbeena'o beeteete. Eboshine ta yibbaato. Ebi tunemmono ta gubbi hamme hamme yaa ta rubbaato. Aye ho hamme. Aye ho hamme. Hammo ta shoja. Aye ho hammone. Kawali gawana. Cherona yechim. Machedo shocha. Kakali gerona. Abona hugime. Ambe shocha. Ammoodda shoocha, ammoodda shoocha. Ebo te iborun kootaanoone. Kootaanoone, wote binta tiija, wote binta duubo bede tamunani. Ando takkiinoo beete. Kicalaano qoophi gete yoone. Ando boggesheno beete kifil qoophi beete. Ando bedayano boono gittino boono gaano boono shuuno boono giito boono mooyo naakkiyaano. Naade mashiyaareno na getone. Ana mitinocho naakkiyaano shiyaareno. Boono shoo quyoochi naakkiyaana shiyaareno. Ebi tarakku kicalaano qoophi geto. Daharo gii gijjoon gexxite woy gijjoon tiichite geti gaata oota qoophi beetano. Ta qoophi beetano. Araddoon ba me ga daharoon qoyite beeto. Araddoon and asho baro amu beena mu qa bas daakko duha. Tukko keyeeshe. Araddoon tukko keyaache. Araddoon dabbi ina boqa foche. Daharo ta beetana daharo gii ina tamaccoon gexaache. Ina bo daharoon banam tun araddoon yetti bikki ana amana gete. Ebito noo moona ando watta ikkeeno taanee sheeno awaq bixxeeno getteeno shaddachino. Andinet no, and busha gaandachoo beede. Ebino, nga hoone boshawooch biyanatana, ando bo gittino bekkiyooch, bo addittino bekkiyooch, kicalaano machatamiyoone. Machatamina ta chittira hooche daa gitti getana miino ta shaaraati hee. Gaahooni yexii mamuna maaritana gibteyo. Gii eno boona gaa woy boona daa bo gemmo choo daga heera gooche kaachi amo yexiiyon. Gaa he maamo yexiiyon. Kicalaano to gaaho ta tane wurte to watta mamune. Wa shagi. Watta maamut ne. Watta kicalaa shoone. Ebinta gaahooni ache gatte. Ina gich gechiyon. Eshi gaato qoya bite. Hammi, hammi inam guttoon dago dicha. Dichi giraari bewa. Wohoinina, wohoinina, wohoinina. Wohoinina, wohoinina, wohoinina. Guta, guta yana, guta tana gete tan wodo kafetana. Wuto, wuto, yana, wuto, ni goni, teza, wodo, ne, lona. Ya, hete, ke, se, barechi. Inde, si, chana. Yanje, yanje, le, girechi, gabero, toro, ni, hora, bena. Shuddi keto ache mocha ta hillo yeshemona. Shurino kucho dichi mocha kapi neti dichi mona. Chagizo mocho chiaena chapimo aji shiketona. Chappido gindo shadia hanata challemo nechia bechona. Didya ino bita dudi yokira memana didifa. Shingidi godocha dagochi guttori chimona. Girari wan hammi begim ne nan acho kutbe tato no ne. Yi gutteeno shuun ina boono. Mashaami in boono gaaho. Aroocha gaaho gitti moona boono boono wojjo beete boono boono oogittino beete. Gaaho to oogoon geetano wonne qocoona. Oogichaa galleto Fiqaad. Taan oogichi emirikkiti mooyo amoone. Ne and bare duubbechino egiishechoon neen bariite iya ta beeto amoone. Kiinoona. Kiinoon deeba keemoona yeshiya keeroon kichaa. Machooch ni shakkiyaa beetoon. Ebin otalla digene i gaachu waayemmooch ellemmooch ooge woocho beshi beeti shuuno ne getoone ne shuunaa beeto. And ala beshiti ne shuuneena'o daggooche beshe halla machi daggooch kiitaan. Machoona taa shuchite ne getaa beeti duubo aabine? Machoona taan chuchitooche la wodde shuunoonaa shuunettaane. And gubbi and wotte boomo tando kiinooche na. Ibaro halleeti kiineto moo chiino na getane. Ta shuune dikka keemo beete turinge. Ebare woddaga noochoono to naba kiliippoono to naba wodde machoono to naba ta archa ana. Le wodde gaacho ta damo qachataanoona. Keemo koorito taane. Keeroono kichito taane, istuudiyooche maan gijjo qacha shuuneto taane. Ta qelloona ta shuuneto. Beene gubbe shichoona qanniba kiliippoona shuuneeba gette, arooba Kafidi daaro tale aro shuunoochi ta qello daaggaanoona wutto taan wutti dagata shuuna dagata taraneto huma kejja ballo. Deshi beet bat diccem noocheno beene. Ayina yetarto aalloone gijjo toonoone ooga mooyo nooko naatittinooch nooko qocooch noono qiichoone. Ebina wodde mo shalligoo gi beete getoo tani ano ta wodde mo shalligoo gi re ta gocoon woye ta noonoo ne no kan getoo tani ano ne noko natittino amo shalligoo ne gata shalliyaano hakkiyaano ne gata. Ebi charo bashado bashado ne. Han ina noonoo noochi no goco qicho tunemmona. Ebi gato wodde shuuno shuunetaane gene taqellon to bi woddo ta gubbichi ippi obbechi ta ichi tubina ina andi wodde tan uuche no ta buuche no ta ba ka kaaree beetete kuniyon di iti mone ichaane qay bonge isha shuuno ko ta beetaane qanna beetaane ibera turingere taane. Machara gochi shuchiti. And la ne tiijito tiijito neene la echi ache alla reecha wodde mo beete halla turinge toochee dashen. Fiqaade wondo ne gette to keemo neechone keeroo neechone halla aree daggo beet kiino Fiqaadicho ne gette iberooneena. Karoono kachichi aree la aree locho ta duubono jinne monon. Kayona gichi ajo kima wana gadona. Kayona boka da jakana wana gadona. Kayona gichi lera moto wana gadona. Kayona gichi ajo dine wana gadona. Oho wana gadona. Wana gadona. Naja mishumbana, naja yejinona, yulle manjibana, yuri dajibona, abichina bicho, gatonum mawona yo, indichine dicho, gabo dajibona, na chadi wona, na dawa dajibona. Fiqaad, eb duubi toommooch, eb kilippe toommooch beetiyo, ne maggech ne gette mo beete iberooneena. Baroon aree eb keemee daggooch shaahiyooch yeroon hidda taane gaakkicho yafaro yaallo gejjoo shoorello yafaro yaallo gejjoo shoorello gette to halla Fiqaadi ne gette. Iberooneena eb kiino koochoon ibaragetti moomoon kiino amiinoonanne koorito kadhebin. Programoo dabbi beena sheenon dabbi mo gaata gedoochee. Ando galleto ande biin wottando kooroo ta faddeto ando ne leebarooche koteedi kiinooch wona ayitaane. Biini doye ketoochenaa biin taan daaneto echo giddi yeke taan. Ne magechich. Echo giddiyaata gatana, taanilla uuqiyan. Do ko ane ba moto wonde, taanoochon doogashoone taan Worqu Wolde Mikaa'elin, amma echa. Fiqaade le boomane, taan echa he, halla Fiqaadichi yaro amoone, Fiqaadichi shuuno amoone, biqocho bi shuuri amoone. Di amma echa. Aro, tamaman washage amoone. Eboon echa ta shawaade. E beeteyo. Moqochoona, anaamoone echammane yaroon, anaamoone, ebi shuuriyoon echammane, ebi bushewa ana. Ne yarone. Bi mooyo la amoone, bi shuuno amoone, bi shuuriyo amoone, bi eechooxo ooga taa sheene. Ebi bushene qayigaatane na tana kuxemmonoone. Megatane bi na tana qaaro ge ana. Biyo bido ciichammooch bi na tana shaagammono bimoona daggoona. La. Wodde tiifeno be mo ke wodde daggoona shaago chi, shaago geto maggoto mana shaage rako beet mona wodde na one. Wodde mona wodde tiifeno miyate. Woye bi yaro mo, woye bi to moomona, woye bi shuuro moomona tiibo ai. Emmona bi kecha shoowaane no, bowaane no. Waa mure ba, baqqe elle qaja ippa amo biyo min kooro biyo. Ne? Yeroon hidda. Taane. Aadiga taane gaakkicho yafero yaallo genjo shoorollo. Amo. Ne? Shakku de. Amo shakkuno amo. Tai boomu ta ooga shero taane tanga jahane emmona kooroon qaniyo. Amma min shuuno shuune, waa gakke, midiyo, min bulla, dugo bulle, FM midiyo bulle, emmona illa ciiroocha, min wodde mo eeno iche gedana. Men mo walla shiino, an la duuboro shakki. Asheena oo ta nashina te, biina ta nashina te, gaaro giya. And ikka daa, ikka daa, gutto, ana, batwat ma chi sheton, aree lo, ana mo sheton. Ka yarone. And ikka daa o beeton. Ishi. Ana, che musho beete. Biina da gutto sheton. Gutto sheton. Gutto sheton. Mi duubooch, and bareena woyan moodel, namo gedana bareena boono gijji beeton. Amo ta koorito biina, taru beeto, biich beeti noot qoodooch. Ciiro bedde ana de taanto kushu. Ana ta chuna gejo ke loge mo. Ta chuna gejo bingi jo. Ikka taane gaa kicho ikka gaano waaye dekke. Nabitaga, na chogidiwa, na boda chone, eh, hawane, eh, hawane, eh, hawane, eh, hawane. Fiqaadilla, neecho wonno getti wodde mooyoona bariye, ximboo no kaachehin, ximboo ne daneti noona, ximboo ne doyiti mooyoono wonno no kaachitoone ne. Ebiyee baraa, halla Kafi biich beeti gaanoomoona, biich beeti kiinoomoona, biich halla halloona Yeeri immiti mooyoomoona. Eboshin kichi bekkiyoocha, halla woddo shuuneete, getaa hakkiyoone naa. Ikkella qoce daggoo shuunee beeta shuunee tunoomoona. Ebicha halla amo beete? Ikka shoowich mallatoo getoo, woyine bekkii beeti kaattoo getoo amoone, ispoortoo, guttinoocha duuboo, keejinoocha naa wotaaddaroo woy shoowi qiddachoo getoone. Shoowi qiddachoo ikka tahunta ibi gechummana, shoowi arumoo woyine bi shoowi mallatooni. Ebi eboom shawee gette. Duubbechoo taa kechi ina bi qoce qorddoon tahaa ina bi kabaa bi shiishoo eddetoon, bi shiishoo cuyetoon cuye ina, xoofoo kechi uchara giiqee wottoon bi baatemmana. Bi shawee gaanoona. Bi shawee beemi qocoona. Maami qocoona. Beemi hinnoon aagetooch woy alamoo bekkii hinde gaata. Ebi tuna mona, andi noo anaana duuboo oogichi kindi kindi waata, ayine tommochi taa beetoo gaata. Amoone geti gaata, andi beeti no iiqqoomana, beeti no kaattoomana, beeti shuunoo shuunaa ana beeti, dechi waa beshii jarooch, beshii yaachaano beshoo gaata, yaach wodda mooyoo, ashi qocooch wee ashi noonooch hajje, gii qapheree aalle bo noonoom shalligoona taach beetoo. Andi bi desh beshii jaroono ciinna mana, woy bi qocoono liyaache, woy ash qocoono liyaache. And bulli amo batta taa gedana. Ebicha amoone noona qaawe beetoo. Beet quto, beem quto, ciinnem quto, ciinnem gedana. Beet qocoo arii abeet no, no qocoo giddi no gedana. Shuune ina, hote ina maccooch, woy deshee beeno shiijeroo beshemmo gaata qaawe moon taa nam. And tunoomo noo anaana. Hoteeloon tunaba, gaaroona tunaba. Beet mooch Kafi ruuban daa aalle, aalle hammite. Bee aalle beetoo amoone ta muna. Duuboo kindetoona gaado. Duuboone ikka duubbiyoon taa gallegalli taano beshaachi moo beete, gaawati duubbiyoo beete. Shiishoo inde. Gimbe. Beeti bushoo degoo bi mana duub qanni beetone. Eboomon beet duubbiyoo, beet bi qocoomon, beet bi noonoon, beet duubbi beet kechi beda bushoo. Kichi ibi mun, ikki duuboo tuniyaanoomon. Itto angide qoppe ina, noone ariyacho. Ande bi duuboochi qoppoo gishacho beeda cho ciinni qoppe ibi gedana. Shuune ina no miidiyoon bi bekkammo gaata. Baddi beet no maccoo bee aalli shawa aalloona gedana. No maccoo bee aalli shawa wodda ande ni duubi qoppoono woy duubi shuunoona ta gudaani wodaafe kaatammo aallon. Ebi caalli Kafechoo aalloona getana. Kafechino boono qocoon qaawiyeete, boono shuunoon qaawiyeete. Barooyee shappaanoo mana, beet gijjoono bedana, beet giidoo wonne si wonne kiinoo bedana, duuboocha dechaano mana, halla mooche yechaano itto. Immi shalligooch immi ippooch bi makkede. Shaahiyooch ana ikka gooroon, Miizaan tuna shuunoo shuunooch hamma. Kaacha Amazon shirta shuunoo. Ikka gaannecho nooch sponsor tuna ina. Ataale'e daammi. Heechi uchoo waa bi shaggaana, shirtoono, shirtooche, ikko duubbecho, ikko kan bayexxacho, shikecho. Kafecho ibine. Kafecho ibine ina aabchi noo gishi waa ina dukona tiinoo chaggada. Qajam chaggada. Waate boomun, Sumaale, Jijjiga maton. Jijjiga maano gedana. Aro beet Kafechino boono qelle mikkire kexo boono qelle xuggoono yaabe beetaache no Kafechino ruubbeete. Ewochi gattoo bashi yakkiroon qanne ina no Kafi bushena wobaate noon ceeggi waaye. Ceeggi waaye ciiroo bedana itto ruubbammo itto yibbaatammo noonoono baachi. No gushena waaye mottoono baachi gedana kaameeroo gedana cii mottoon no noonoo yibbaata ciiroo mottoon no ruuboo ruubbaana mottoono gedana. Esu maccoo no Kafechoo bee aalli daa aallo. Yera ngora andoo shiijaa wodda toone, andoo ooga toone, no qocoocho qiicaa gwan, no noonoocho qiicaa gwan, no ruuboocho qiicaa gwan. Kafechoo gaaroon duubbiye. Shuunooch duubbiye. Gimbe geech giidee shuunoon xuqqiina much duubbiye. Anaamitinooch duubbiye. Shuunooch duubbiye. Shuunoo mana cikka wee naa wee mechee wee tumara ga icheera wee gisheen baqaa ooch ikkettoono. Shuunoo getoo bi shaaye shuunooch duubbe, bi inde shuunooch duubbe, bi kechi shuunooch, bi gishe shuunooch, bi bushoo inde shuunooch duubbe. Ebi alla ashoo, ebi shalligaana ashoo tunoona keetan. Shuuni ruubaacha duubbe, emme no kaa ikki keena yibbaate keetano beete. Ebi tunoo mana aadde ina hammi coo dookkiyoo no kaachoo duubbiye. Gimboo, laami shaahoo gimboo, gejje gimboo keetana jinoo xarabana, ashiraan atti hiyana atti gimboo xarabana, no maccoo duuboona aach biree bi beeto gaata. Gaxaroo diccanoo ariyoon. Gaxaree bi shuunoono. Amu daharoon amu maahoon kochi ina no shoo aabchi ruuppiyoo to gaxariyoon. Ebi kech beda shuunee na'on nooch beda ariyoon no giddetana deg beda na'on. Shaahiyoocha taa ruubbachoo taane woy taach bayi chaba gaadu tuniyaanoomon wodda ariyachino bee moo qette. Eboochi degoo mana no qocooch baka moo gaaga. Ebi ta echo ta qaabeet baare shalligo amoone? Bergit noo qanoon noo toojo shaggameen noone. And Fiqaad biich beet shigoona, and bi shuune beet shuunee naa'o woddaashoo bi ayini beetimo beete. Neech iqqo beete, duubi yawo ne waan gaawatoone, neech keero bi qelli barooch ne beshi baroona la mulloo miichimoone. Tunebaani gin wodde ooge xaa'ooch quyanoo beeta, Fiqaad alleehe beeti macce kut noo beetete. Ebichoo la bullich ikonoomi mooyo la irittoo noo, noo bulliyo ariihon. Gubbiqach Fiqaad biich tommooch amo shalligii beet baro hall and wodde duubbachinaa'o beetete. Ittoshi and ne qelloona ne woci gaata, baro bi qelloona bi woci gaata irittoo ne mooyina beetete. Ebi ikkotte weena koceeti noona shuunooch shuuno yechi giddoocha ittoshi alla danee ibaate beetoteena imme gutte echeena'on ciinnoon. Duuboon batti batti Shaataraano Bokasho Maaraa duubbitone, Shaambal duubbitone, Gallato Saraawit duubbitone, Worqo Alle duubbitone. Ebi boono duubbiti duubo biich beet bi gooroona, biich beet bi yeshoona wodde hiinoon kaachite, wodde xaa'ooch duubbete. Min duuboon qechibe qechibe qechi elle bedda kabi'itiina, and ebi bedda boono beddimmon, boonooch beddimmon and waata amo gooro andin gooro teknoloji den. Gaawa dicci, gaawa teknoloji deggita, gaawa shuuroona, gaawa shikkoona, gaawa qaaroona, gaawa duubi qiicoona deggita, gaawa istuudiyo qanni'ina. And won tagge tommo ciixo beete, Ambaasiloona beete, Baatina beete, Tizitoona beete, Maayineeroona beete. Eboshina qanni'ina waamooch shaa illata shaawi duuba qannimo gaata noo duuba alliyaano. Ebich ebi duuboon qannaani noo getana. Noona noona beeti duubbecho eschere gidanoo getana, deggo immimmo noora gaata, noo tuniyaano mooyon ciinnimmo kuxo getana. Noo guude qejjo tunaba, qoce yaabo tunaba, ebich konjoomi asho biin qaawi wonde gettataan. Duuboona, wotaadaroona, ispoortoona bisha chekkihe. Ittaane, and deshi beeti duubiyo tunaba, cikki biiroon immoye da. Hin duubo aafcha duubba ba, koni ciina, koni ciine tachiba immi shuuno giimmo qaawiye. Biyon tanda mo ne oogichi ina noo nan doona, baddooch amo beete, shikke tommooch. Shiko Anteene Fiqaad gete busho waayena, bi gooroona gaakiyo gete beete. Qocooch ittuu tunaba beet mooch wodde hiinoon gaachatone. Gin biich iritto bi waana aallo. Biin deggo, biin ciinnimon aallo. Min bushoona, bi shuunoona qexxo. Qexxo ebin noochoo noone. Ebin bashoone shuuro beete. Gogo shuuriki beetina'o beete. Demo shuuriki beetina'o beete. Baato shuuriki beet nooche. Baatooche tiiji ina noo qexxooch noo qello bedda heena bi qoc qocina noo shuuro beete. Ebiche bari ina qexxo meeni giisi, qexxo and bedda aalliyaache ina. Wodde xaa'ooch ebi ame qexxe shuurikoone getana noon oogichi ina qoppi beeta getana. Shuuno shuuneemmona woyee kiliipo bi shuuneemmona shiichi ina qoppimo, ciinni qoppe ina kechamon kichi shuune qanni ciimmona min busho woyee duubbecho woyee min kachiti gijo bi ruuba'ena batto qoppe beeta. Deggecho, qoppecho dabbi beetana min duubo ciina qocoon kerimmo, bi noo kidamite halle gaano bekkiyemmo, noo noonoon bekkiyemmo qanni'ina miidiyoon bi gakkiyemmo gaata. Ebi bedan beet dabbo giimmo gaata. Nooch beet kutkuxoona noo qocoon gaacha dabbi an shuunemmo gaata. Duuboon gondee shin naayoone. Duubo anaam wond gettataan. Koyo tiijje, wuxo giijje, shuuno giijje, shaago giijje. Shuunooch kuphihe. Duubo biich beet bi giidoo mana, duubooch wodde mooyina, wodde kaattoona bi deggo bi beet gaaco bi beet qoodooch shaayo Wolayitoon noo hammana. Makiino kaameelooche tiijjina hoteelo bedana boono duuboona. Boono duuboon tagaachu beetoomoone. Ikka duubbecho amo duuba beddiye, immi bi qoppo woyee biich beet baro bi qaaro ichammana, beeti gijo biich iche desh maachoon an kindibe. Maachoon an kindire andire miheena'on, qoco xeppooche tiijjire andire miheena'on gaachere, beet kiinooche tiijjire waa ebi duuboon duubbe getena ariyoona deggammo, qoppoona deggammo. Boono duubo qayichana, boono guudo qayichana Addis Ababa bedda beete. Boono yesho and boono duuboon kichitone. Noo qayicha, Itophiya qayichana Afrikoon and kemooch kottite. Noona eboomon noo kema gaata nooch ame jappo beete. Noo Kafi duubo biiyexo, bi iriitimo oogichi ina maccoon kama. Ikka Addis Ababa tuna istuudiyo shuunana noo bedana, itto shuunoon Boonga waare kamoon kitiiraam shuuno maxanete. Ittoshichi iriitimo, ittoshichi kambo. Afriko bulli kama. Afrika duubira bulli, kullu bulli kama. Shaayoochan ikka Oroomo waan boonoochin ikka duubita beete. Ebi bareechi iriitimo achin bulli naam kamete. Noo kamboona yecha ana and biheereseboocho woyee shoodeshisho baro noo hammana, tuna federaal shuuno noo hammana. Noo kamboon yecha noo giimmona bulli boonoshin duubi noona boono waa beete. Ebich noo duubo kooni noo biiyexo bito aalloone. Nooch beet noo ogitino, nooch beet noo gaanoon, nooch beet noo qocoon duuboona bekkiyo kiyoone. Qaadin gubbiqach and amoona quyebuna? Ta bashitoon tuniyaano wodde maccoon biin quye beet, eche beet qoodooch. Guuqache Gallato andilla wonde oogetta taane. Taane ta qelloon xobbito, and Turingeeche ta shiijjetana, ta ciccet Huma Keja Ballo. Huma Keja Ballo ta qellooche kichima taane beeramba. Ta diitooch noo teema taane. And amoone gibeno woyee hayimaanooto bi qellichoo noo mana. And hayimaanootooch beeto bedda noo bi konaati noonooche gubboocho biin qaawiyaache. Oogichi noo qoodoona aallo bechi beeto ebi ebi cikki boonoshi geddit mooyo aallo. Amaaro and Amaare qeesho bi qoodoona aallo beqetano. Amaare qeesho bi noonoona aallo beqetano. Bi qocoon gubbara bi beena bi gibeno, bi qello shaaki gibeno, bi qello tuni bi mullo tuni bi hammi tebetan. Eboomon noo gibeno noo qelloona gibeno qaawi, noo qocoon googoona giino noo qaawi getan. And eboomo gibena shoodo tunaba amaraaro noo ta woddecho echete. Shaayoochana doono Ashabir Kaalliyoomo, doono Asires Asfaayoomo. Kecha xoboo ne duubaa be gaata wonne chooman fura wonne chooman noo Ameerika an wonne chooman noo miicaa keyaa neene. Ne waan amooga beetimo beete. Amooga beetimo beete. Noo waan giddabee qiitina oona gaata. Ebi amoone andi wotee ikkoo wotandoo gibonee yaabecho. Bitti ammashaa machaata woyi bitti dubbi beet qoceenoo wodde noo keyaan beetinoo wodde yexinoo wodde keemena wodde keyaanoo beeteete. Ebin kichaa neene, amoone taa achati noo beete taa getan. Ebin yesheeta giddamooch, taa qaaroo geemmoo taane, taan maggaa beeto moone, qolla yeeloo. Andi bixxi dubbiyooch, bixxi dubbiyoo geto, bixxi dubbiyooch, dechetii ji'iina, eeyoo beddaana alleet moo aalloone. Wogati gaanee shoo, wogati shuunee shoo, shiishoona shiishoone beet shoodee beetta'oo. Andi ciirocha noo bunoo, aachoo maceemoo macee beetta'oo, tona getan, gaanee ta'oone. Ebin kicheeta ruupooch amaraaree noo, tamuloocha oogecha ayinee. Guttuma ara guttoochee dijaa'ana, guttuma ara shittoo beddaa qolletaana. Machoon ta qollemmo ka hana hana shuuniye ta getane. Ebi machoochi qocoon biri mo, ebi bitti kitaamitoon, bitti hallee gaanoon, bitti beet shoodoon, biriin keeroon duuboon keemoona qannaa sayidana, amaraaree nooch shuutooch tiiti moonaani. Anoo ta giiti gurmaasha amaraaroo beete, oocha bingaleto, dagim maame, woneechoon, woyi projektoon, woyi maamalkachoono, woyi waraqatoono mechaan taan. Hinicha gumoocha neetoona echee taach bi immit wochoo, immito yetabesh. Ebi immitoo yebesh, bi baajimmoo gaazana, ta macoon qollaa ta shuunemmooch. Shiiche, bixxin kottoomoo taane, areellooch, ta Kafi guudoon, ta qocoon, ta noonoon, deggemmi shuunoon, taach beet ikkoomoona, projekto, kanye, ta echem qoxoono, echemmo taane, taach beet ta ikkoomoono gichemmo taane, immi qaaroone ta gemmo. Qannawon ciinni beet Kafechina'o tunaa beeta, won negetet, le bitti dubbee qejoo tuna gaato, andi worooch la, macoo waan giddoona, meeti maceritoon biichi gommon kottit gurmaashina'o beeteete, biich booni shoo ebin digeneeri wochoo immemm noone immi shalligoo taach beete, Kafi televizhiino wotta, bi qoodoon, bi hakkem wottoon, eboomi qanna'on tunebaa, barbaree shuuneena'ona, neenna tookkii yagoo geddemmo, tunoon taw ebiche la kocoon keeroona getoo akkiyo, amooch la ebi Kafi televizhiinee kocoo bi qell biine demmo, eboomi ii qooyechi ii aashee beet gurmaashina'on, amoomi eech, eni daqqooch beet asheena'on kichoona, booneeritoon qoodiyooche, eboomon wotta Kafi qoco, noonoo, umi arii tuneet daqqooch shaagimoona, ciinoochi Kafi televizhiinee kocoo inde bi gaboo, ebich emmo bi, biicha wottoo Kafi televizhiinoo la tookkii shuunemmoone emmi shalligoo taach beete. Fiqaad, oogeteemman emirikkim yagoone no geddeto, gin ebina baach neechaa choomoone, baree aaboon wochii no danee haa wotta, andi ke duuboon xinboona noo degiyane yemmbo gaata, nooch la noo kanna'on taccooch nooch gaacee getooche. Takke tuniyaano wonde ta gettito toommo dechee noo wodde duubechina'o noo, taan tookkii shuunooch kotti beetina'o beete boono shuunoo shii giddama taane boono shoo, tayiloo boono dabba muttuni amma taane. Shaahiyoocha Geeshee Admaas keettee bushoo. Gimbi dubbiyooche Akliilu, ara ge keettee bushoo gurmaashoone, taan tookkii shuunooch kottitina'one, keeroon keemoon qannaa beena'one, bixxe ke tuniyaano man, ubbi Kafi guudo taachoone, shoone mataane. Sada dagi gole jona, shando shabato lambe dona. Agano shashona, ambe dona dona. Kabiri chave dona, kato kate dete. Kafike chabetana, bongiri chabetana. Umo dijana bekada, ukro kavichi unete. Gadinu iveto, gafoja yechete. Gavejo halito. Gabbaro jeye shon jebete. Abo, abo. Abo, abo. Abo ne no chapito. Abo ne no chaleto. Kafiga nachina. Yettimmomon ne duubinawo, ayilona maacooma beetinawo, ashoon ayinooch giijji beetinawo, bare kaattoona wotta emirikkimminawo ne. Ebichi laikken shunno ta Kafina lan kakal dare da kimmo gatareen duubichi tacoon. Shunno shunno kafina tajoena bongina. Shunno shunno kafina taindena bongina. Shunno shunno kafina taindena bongina. Shunno shunno kafina tajoena bongina. Tibe tibe manene. Tibe tibe manucho. Nyata bonginu mi bonne de bong kafijo eri jota. Tibe tibe manene. Tibe tibe manucho. Nyata kafinu i bonne de bong kafijo eri. Shunno yorap ta joena. Shunno yorap ta gavina. Shunno yorap ta joena. Shunno yorap ta gavina. Shunno yorap ta joena. Legane chi kavina. Arabiko kalena. Chine choma jetina. Chini galichi daina. Dite motuni mo abe. Alame be mogina. Dite motuni mo abe o. Alame be mogina. Dire choma chabita. Abebe mogajina. Tagafina. Shunno shunno eta indena. Dida tagache mogudana. Dacha tu gamma shatandena. Dichi tano gido ava. Bogga mitto yera tabbeno. Shunno shunno e, shunno shunno e. Ejjo eyona, tawa kezina. Eron kotona, daitezina. Gichi ajo gube, ajo tamamina. Gijo ali gadone, beno tamamina. Gode boti ma bekedi ulo kafijo one. Eko ajino, gomo chajina, genje de boto, kafi ke lode, ki kaje bode. Bulo ko peda puro che, bidoru che ta, bido che yo. Bino chone ora bagedo, eke lawa kafi ni jino de. Oget noona shuchet Kafi Televizhine qanna heda bech no la eboomi hinoona, macacikkim kaattoona la noo programon taccooch gooroonon yechite. Bare aboon bare shaahe qannoona wochi noon danaahe hanach noo ibbo duubbecho artist Fiqaadu Gaaddisin Kafi Televizhine kooche shigoona oogichaa gallatabe. Illa bi shuuneena'o okay. Kafi qocoon, Kafi kiinoon, Kafi noonoon. Umi baree na'och boono shaggemmoch, shiijeroch boono beshemmoch gattooch beet mooshoch inniim kuxina'o ubba Kafi shiisheena'o qocoon, noonoon, kiinoon shuunee beet asheena'o ubba, biin ittoo daggemmoch echaabe, illa biin dano qaawimmina'o beegaata, Kafi Televizhine kaattoona wena, dane kaattoona, dano hakkemmoch tottunoon, ebo mono wotta, qelloon biin danoona, biin degoo ittoo hakkemmo tunoon shalligichaabe. Hanach programon laqannoona Fitsum Teshomitto, Shinato, kayagoo geddet Abazzash Beqqel, Firew Maam, bare studio qoppech noon deggibe, noo qanno gaawito tunemmoch boono qoode degoon gedditeete, bare shabaatoona wochi noo daniha, digge gooroon, Fiqaadu oogichaa galleto yeriba. Taa nuuni oogi ceggi ena biddebi taach beshaa ligoon taa yibaatemmoch miidiyoona xabeqimitto tunitoich Kafi guudee qocoona andi gooree duubi guubbichi goona galleto giddi galleto. Mano gidibo, mango da jebe. Ajo muchete, giyo sunache, allo kondete, genno sunache, aja gijeto, tane gaveto, allo gaveto, tane gaveto.